Êk nau jêr ndrung bu bong. Tâm pit neh ntu, nau kƀah mâu tŏng, đah sa, đah sa, êk đŏng nau jêr ta nây. Jêh ri ƀon he saơ ta ntŭk ƀon, jêh ri ta ntŭk nây nau uh ah. Yor he saơ nar aơ oh nô. Neh ntu aơ jêng ntŭk khân ay may gŭ. Lam neh ntu, lĕ neh ntu tâm ntŭk nây geh nau uh ah. Nau uh ah nây ơ oh nô, tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, Kôranh Brah mâu ndŭm kơi. Knŏng nau tât nây, nau uh ah nây, geh ma nti ăn he gĭt năl Kôranh Brah. Lah ôh he sŏk nau i uh ah nây, tât he ƀư rngot oh nô, tât he ƀư rngot ndŭl mpôl, tât ƀư rngot bu ndŭl deh prach krŭng. Đừng có điều gì làm cho chúng ta rắc rối như vậy, đến nỗi mà mình không nhìn mặt nhau. Nhưng sự rắc rối như vậy, chúng ta hãy đến gần và cầu nguyện. Mâu ôh nau uh ah tâm bu lŭng srut nau Brah Ndu, yor lah bu ƀon lan aơ. Ngă ngăn ƀon lan. Yor lah năk sa aơ, đah năk sa ri. Mâm ƀư. Aƀaơ khe. Yor nôk rai bu nô ma lah. Tâm pit n'har ri. I kônh nây nhơ mon, kơt nây hao tăng jêh nau bu mon. Jêh ri i kônh păng lôh ôi ri, tao ma nuih nsum grau, jêh ri tât ôi ri i mon păng kăng n'har mir. Jêh ri mon i kônh păng lah mah. Kơt kônh Theo đah bu Jimi ta lah ri. I kônh păng, kônh Theo hăn păng mât kay kăng păng n'har. Bu Jimi i mâu di nây hă. I bu Jimi đah păng ri. Đah bu kônh mon păng i mi bu Jimi aơ đah păng jêng oh nô. Yuh, yuh i oh. Đah păng jêng yuh, jêng i oh. Jêh ri bu Jimi nây i mbơ̆ mâu tâng si ja. He lah a pah ri. I păng jêng kônh Theo nây i mi bu Jimi oh nô. Jêng i kônh Theo lah, i mon bu Jimi kue n'har mir bu Jimi kăng bu Jimi hă. Jêng lah i kônh kăng n'har mir, kue n'har mir kônh kăng hă. Jêng lah mon, n'hâm suan jang lĕ mir oh mon mâu rui ah. Tơ̆ ma i ma kơho lah nê kon glah sa drăng. Tâm trôm mâu lah. Mâu lah mri ni mbơ̆, kơ chê kơ ngao lah. Mâu geh nau lah. I bu Jimi răm mân kon. Kon huêng kơ ri. Lah mê ƀư hŏ kon nhu hŏ. Kưm kon gôh đơi. Tơdah bu kri yun lu ya. Gơl bê rê đŏng. Yun lu sơr. Bu Jimi lah mê ƀư kon gơmai. Lah kon huêng păng mâu ăn, tât ta kơi yŭt ndô rpâu, kuŏng đê, tât ta kơi yŭt ndô rpâu i kon. Ri nê nê, ăn rŏng nô, nau uh ah. Mâu knŏng i kon ăn ri dơm ôh jêng. Nê nê nau uh ah, tât ma he nê nê, mâu hôm gĭt năl ndŭl deh prach krŭng. Mir, drăng mir tâm pit đŏng ma. Vườn tâm jay tâm pit đŏng nê. Nê nau ri jêng he ƀai lah. Ma ƀư nau nê tât a khân mông aơ, nar aơ, rơh he, rơh gâp jêh rơh khân ih. I nau ri jêng nê mâu ôh tâm chrê, jêng ma uănh i nau prăk nê, jêng gâp tât mâu gĭt năl ndŭl deh prach krŭng. Đến nỗi mà vì cái đồng tiền làm che mắt, chúng ta không còn nhìn anh em ruột thịt, anh em họ hàng làng xóm với nhau. Yor nau uh ah nê nê, ăn rŏng, yor ri nau Brah Ndu lah trong tham, yor lah phung ƀon lan aơ nê, tâm rdâng đah phung ƀon lan êng, jêh ri bri hađăch aơ nê, tâm lơh đah bri hađăch êng nê, mâu lah mâu jêng. Lĕ mâu bri hađăch mpeh mâu châu Âu nê. Ăp bri, nsŭn kanŭng, nsŭn kanong, kanong ma bri Ukraine. Mi he aơ sơmơ nŭng, nsŭn kanŭng bri. Khât du nar praman ni. Nây yu bu nau pa gơh, đăch, đăch, đăch ri. Jêh ri nar aơ nâm bu, dah ăp vũ khí hạt nhân, tâm ăp bri, tâm sĭn bri. Bri Mỹ nê, bri Pháp nê, bri England nê, bri Trung Quốc nê, bri North Korea nê. Jêh ri bri Ấn Độ nê. Dah ăp i bri Israel. Bu nar aơ i hạt nhân geh ta neh ntu aơ, lĕ 37 ngàn đầu đạn hạt nhân. 37 ngàn đầu đạn hạt nhân. Mỗi nước đều tranh đua đầu đạn hạt nhân để làm gì? He saơ nar aơ oh nô, khân ay may jêh ri gâp sa mâu tŏng nŏng, lŏng njêng i ƀôm, lŏng njêng i kanŭng, lŏng njêng i kanong, mon i ƀôm, i kanŭng, i kanong, ma nê praman prăk, lŏng nuih i khât, jêng ngot khât đŏng. I kƀah, kƀah đŏng, bu mâu khiêr. Tê mâu khiêr, knŏng lah ŭch mon, âk kanŭng, âk kanong, âk ƀôm, vŏng, phao vŏng, lĕ klô mâu ah ma kanong. Nây jêng he saơ nar aơ oh nô. Neh ntu aơ jêng uh ah. I nau khân ay may jêng gâp maak nar. Nau Brah Ndu mbơh lor. Lời Kinh Thánh đã cảnh báo chúng ta để làm gì? Để chúng ta tỉnh thức, biết rằng thế giới mà chúng ta đang ở, đang sống ngày hôm nay không phải thuộc về con cái Đức Chúa Trời. Neh ntu ntŭk he gŭ aơ mâu jêng ntŭk ăn ma mpôl phung chroh ma Kôranh Brah ôh. Neh ntu ntŭk he gŭ aơ jêng ntŭk prăp ma ŭnh ma phung mâu chroh ma Kôranh Brah. Ăn he gĭt nau kơ. Neh ntu aơ, oh nô. Thế giới mà chúng ta đang ở ngày hôm nay, đang sống ngày hôm nay, mỗi ngày chúng ta đang sống, đang làm việc, không phải thuộc về con cái Đức Chúa Trời. Mà thế giới chúng ta đang sống ngày hôm nay là Đức Chúa Trời dành cho lửa những ai không tin Ngài. Chúng ta nên biết rõ điều đó. Ma bu nơm mâu chroh ma Kôranh Brah, neh ntu aơ Kôranh Brah prăp ma ŭnh ma phung mâu chroh, ma phung dăng pôk, ma phung mâu njrăng, ma phung mâu mbơh sơm, ma phung mâu târ bân. Kôranh Brah prăp neh ntu aơ ma ŭnh. Ăn he gĭt tơlah ri. I nau maak tâm he. Khă tơlah nau tât ƀư, nau rŭng răng, nau ăp ntil, nau tât pơ jao pơ ma, ta rnăk sa, ur đah sai, ăn ri. Neh ntu aơ jêng ntŭk khân he gŭ ƀât lât nơ. Thế giới này không phải thuộc về con cái Đức Chúa Trời. Thế giới này thuộc về thế gian dành cho lửa. Chăn chăn du co là hay ăn. Lu sơ trôm nau năm mai chê na, chăn hai đăng chung. Ngoài về à. Nây jêng nau Kôranh Brah, i Pôl nchih njuăl ma phung chroh Rôm. Nau Kôranh Brah, maak răm hom tâm nau kâp gân. Ri dơm jêng phung maak răm hom tâm nau kâp gân. Ăn nsrôih tâm nau rêh ni. Khân ay nsrôih tâm nau rêh ni, mâu lah tŏng tâm nau bu ndơ. Nsrôih ăt săk jêng ngot, jêh ri ƀaƀă mâu dơi nsrôih ôh jêng. Kơt gâp saơ video kleh. Bu ƀư jêr ma phung chroh. May chlăt Kôranh Brah Yêsu mâu lah may chroh ma Kôranh Brah Yêsu. Mông aơ gâp ăn may đê̆ mông, tơlah may chroh ma Kôranh Brah, may mra khĭt. Tơlah may chlăt Kôranh Brah, may mra rêh. Ta đŏk hŏ ŭch. Ta đŏk hŏ ŭch, săm ma du nang bar, ăn sa ur, sa kon. Yŏng ma i Kôranh Brah Yêsu mâu saơ gŭ ta ri. He mâu blau pă lah gâp tĭng Kôranh Brah tê păng. I he saơ chŏng phao đao jôm tŭ ta nây. Ta tŏng ŭch. Gâp chlăt Kôranh Brah. Kiơ gâp hay lah. Ta mông phung đŏng phao. Chŏng phao nây. Ta ntŭk nây păng, ta măng nây ma Kôranh Brah. Ta ntŭk nây păng mbơh sơm ma Kôranh Brah. Ta ntŭk nây đŏng păng mbơh nau mhe mhan ueh. I phung i bar hên chŏng phao, ta păng pănh păng nây, ta dŭt chroh ma Kôranh Brah. Tŭ tŭ hay ri, gâp mâu hôm chroh Kôranh Brah gâp mê, sĭt may ri, nau mâu bu pănh ma. Bu nơm i jao săk jăn ma Kôranh Brah. Nsrôih nau rêh ni, mâu chlăt ôh Kôranh Brah. Păng geh nau rêh. Lu rŏng nau tâm ban nau. Tâm Brah Yêsu gŭ jêh, kơt nâm bu tât, nâm bu jao prăk ma he. Ngoai bu ăn prăk ma he. Du rhiăng, rvăt. Jêh ri bar ri bu ăn jao neh ma he. Ta đŏk hŏ ŭch. Neh ri tăm si tăm lê dê. Reh ta jêng dê, chop ngăp lŭk leng, ta đŏk hŏ ŭch, ŭch prăk, mâu lah ŭch neh. Ma ƀư, neh jêr sŏk prăk ri he gŭ ta jay. Sŏk prăk ri gŭ ta jay, he mâu hôm lăk mâu hôm kan, bĭch dŭk sa hom, dah mŭnh păl lưn, ntŭk ăn ntŭk ri. I neh ri lŭk ma he gŭ ta hal păl mlay ta yŏng ma sa. Ta đŏk hŏ ŭch jay jao. Ơi prăk yơm, jadi kuah đê, rơp gô kuah ao he. Gŭ ta gĭt dơm njrơl, ma hôm lŭ ma dih, i ba he, hôm dŭ, hôm en. Jao neh siam, ma neh, chi dŭt kuah n'hâm, hôm dơi săk rai. Nê lah he săk rai, chai sat, n'hâm chuan mâu hôm geh. Jao lơi săk prăk ơi, hôm mai neh mâu hôm geh, dŭ jam lai. Nê chi nŭk nau dơm. Nê nŭk bu jom nê, he nkhŭt n'hâm sa. He nsrôih, nê jêng nau nsrôih. Prăk nê geh dơl. Sa dơl, luh bi ơi cho deh ma. Alô, ma taxi hơi kuăl. Mâu vé hơi chon deh ma. He ti ăn nê. Bi neh nê nkhŭt dak rhal. Nŭk bu dek nau nsrôih nê. Nau ndơm ma he mâu hŏt rhal. Nau ndơm ma he mâu jŭk jêr, ƀât lât, mrêh măt nau ndơm tât, yơh nau i ueh, nau i sŏng, he joi jêr ngăn. Nâm bu tât, bu jao ma he prăk nê neh. Ăp a nông tha tây bu jêh mi ro, yơh prăk. Jêh nông tha nê. Jăn tăn du kang nê, ăn nsrôih. Ăn nsrôih tâm nau rêh ni. Nau nsrôih tâm nau